Shvngbe kaq svng pà mvrà, dèni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà taq nø bø̀ngteriò lvpat mvshǿr wa we kàgo vdòng taqkèní zìlàngrérì dvpvt cv̄nshì nø nònggùn lushì shvla we hang vngvt lànglì tiq pè í we Jackie Chan ò lvpat mvshǿr taqkèní dvshvng mvyǿnge. Hang vngvt lànglì pè Jackie Chan nø cv̀mré dvgvp kèní hang vngvt bø̀nlì taq dvzaqshì ráì we tiq pè íe. Ang shø̀n we taq ngàò lvpat chuq nǿng wa ǿngà we rvtø̀ taqkèní vpèí ngà svng hang vngvt bø̀nlì kaq ènv̄mv́m yv̀ngà gø lv́nshø̀ng yv̀ngà. Cv̀m lvpat taq ngàò bø̀nlì døngjá rì taq gvzà mvjòr nø dvshà mvhøtlv́m wa vhǿm yv̀ngà. Ngà nv̀mlat hang vngvtshø̀ng we Butterfly Lovers wa we zaqgá taq ngà nø shì vsvng vnàng dang taqkèní hang vngvtshì rà we ínìgø ngà taqkèní wá mvlú nò nø director pèí gvzà shv̀mná mvgv̀r we vhǿm yv̀ngà. Wedø í we shì vnàng dø màngvt namshìcè v̄llv́m gø wá mèlú nò ma wa nø gvzà dvrøq we vhǿmòe. Wemèpvng mvme baq dvzaqshø̀ng nø wá lún jv̀ngà. Ngà cv̀mré lvpat taq dai paqcí svra tiq pè bø̀nlv́m gvzà shóngshø̀ng nø dvdvm we mvnggá vl we íe. Wedø í we rvtø̀ taq camera zaq ngò nø vní nǿng dvzaqshø̀ng yv̀ngà. Wenila taq gvzà bø̀ngte we hang vngvt lv̀nglì tiq pè vl nø ang taq zv́nshúrì mvdò taq ngà gø vbá we íe. Ínìgø ngà nø angò zv́nshú tiq pèò lv̀mpvng zv́nshú ǿngà we íe. Hang lv̀nglì pèí ngà svng shálv́m dvpvt dvzaqshø̀ng nø ni vrv̀m ang di we tvrà shvnang taqø rip nø mv́rdaq dvtánshø̀ng weí tiqni taq nø ang modo taq dèzún nø zv́n lún bǿngà. Bø̀nlì wàì shvrà taq tuq bǿshà dvgvp angò modo svng dvtvrì shøngā ngò nø dvshérā ngòe. Wemèpvng nø bø̀nlì dì we ni vrv̀m angò modo mèpvng zv́n lún bǿngà. Lv̀ngdø̀m taq nø hang vngvt lv̀nglì pè nvng angò zv́nshúrì mvmeí èshá ngvtna wa nø shǿnshìe. Ang shǿn mvyǿ we taq vnvpshì shá rà we svng shǿn mvyǿ we mø̀í. Ínìgø shø̀ngni bø̀nlì wa we tiq gǿ nø vsvng rìí vdè svng shálv́m dvpvt kadø í we dang taqkèní nìgø dvzaqshì rà lòng svng shvdǿm we íe. Wenila Jackie Chan nø móngdàn shv̀ngkàrì taq angò mv̀rshv̀m vbá lúnlv́m gvzà shvrúng we ínìgø vbá mvlú nò. Dènila vsvng shvngbeí shá bǿshà we hang vngvt lv̀nglì pè Jackie Chan nø angò lvpat taq angò lvpat svng gø màmvbáshì nø dvzaqshì pè íe. Hang vngvtshì we bø̀nlì taq lú nò we damá rì nø rø mvtǿmshì bǿì. Híciq wurciq shvrø rì giq we vhǿ mò we mvtaq svmi damá gvbà rì lú nò høqshaq yv̀ngà wa shø̀ne. Jackie Chan nø angò bø̀nlì svng gvzà vpǿshì we í nø dèni wá vdu we bø̀nlì rì svng dèni dv́ng høq wàò nø dvzaqshì we íe. Angí nònggùnzi nø shø̀n we kà taq dèni wa we rvtø̀ svng vhúhwa vl weí màdvcǿ mì nø vjú vl dø lv́ngshálv́m nø mvdø̀ng vchaknge. Pàwálv́m wani nvpni wa we rvtø̀ nø kadø bø̀n longe nøngmaqí shá mvlú ni. Dèni taq wá vdu we bø̀nlì rì døngjá rì dèni taq dv́ng lún høq wá shálv́m vchaknge wa nø nònggùnzi we íe. Dènila zìlàngré rì nø tiqni taq gv̀msùng kadv́ngte lú nòe wa lòng svng wa dvjaqò nø wedø í we gv̀msùng svng kadvku dvzaqshì nø lúnshì lòng svng mvcv̄nshì rì gvzà v̄le wa nø shvdǿm weí nònggùnzi we kà gv̀l bǿà we íe. Shv̀ngkà tāshìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m svng oqà.